Mungu. Maana mfano wa pili wa leo ni wa Joseph. Praise the Lord. Asifiwe Yesu Kristo. Ni mambo gani yanafanya Joseph kuwa exceptional? Ni mambo gani ambayo yanafanya Joseph kuwa exceptional? Najua mnajua habari yake. Wasoma chapter 39 na kuendelea hapo mbele, 40, 41. Something unique happened to Joseph. Jambo la kwanza, Joseph alipendwa na baba yake sana. Asifiwe Yesu Kristo. Labda ni kwa sababu baba yake alimzaa katika uzee, ama labda kwa sababu mama yake Rakeli alikuwa anapendwa sana na Joseph zaidi ya Lea. Are we together? Lakini the Bible shows us maana ya kupendwa sana, maana alipendwa sana na babake, ndugu zake wakaanza kumchukia, na kwa sababu ya kumchukia wakafanya mpango, kizungu inaitwa conspiracy. They conspired to destroy their father's love. Kwa hivyo wakamchukua, wakawaza kumuua. Maseũvya nzama ya kũmũũaa. Na matanamba ũmũũaa, Ngai eka ũndũ Ngai wĩka. Second thing yaumĩlĩla, masya ũsu avetwe na aitewa maimũthoosya akatw'ĩke ngombo. But listen to me. Sasa hapo ndio tunaona mfano mzuri wa mtu ambaye tunafaa kuiga. Praise the Lord. Huyu ni mtu ambaye hakuwa na tumaini hata kidogo. We wĩ kavaa wĩ na ũkomo waku. We wĩ kavaa wĩ na mũsee waku. We wĩ kavaa no wĩkale nthĩ na ũkavanga mũminũkĩlyo waku. Ethwa wĩ na tũvesa uma sya vandũ, you can organize yourself. But once Joseph became a slave, he was unable to organize himself. Na kama kuna mipango ya kupanga, ni kupanga mipango ya boss. He was not a servant. He was a slave. Ĩĩ, ĩvinda yu, ethwa waĩ ngombo. Mbosi aĩ atonya ũtia mũka wake koka kwaku. Athi kũndũ ũkwenda. Amwe malikaa kwa aka ngombo, angĩ makilika kwa aũme ngombo. And yet, even from the worst of situations, Joseph hakusahau Mungu wa baba yake. Asifiwe Yesu Kristo. Hakusahau Mungu wa baba nani? Baba yake. Ndio maana tunamwona katika kazi yake alifanya na bidii, katika uaminifu. Hakujiingiza katika mke wa Potifari. Na hata mambo yaliposhuka, yakawa kabisa mabaya, ona atwawa kolokoloni, andũ ma Ngai, vai mũndũ katikati witũ wavika vala Yosevu waĩ. Ona kwa kũsisya, vai ũmwe witũ wavika vala Yosevu wesie ũvika. Eka kwĩthwa e ngombo, ona esie ũkwatwa na ekwa kolokoloni. Nĩ ndikwona. Ĩla twĩkalaa nthĩ tũkasũanĩa kwĩka maũndũ masaanie, nĩ kenda tũmũtethesye Yeova atũathime. Na tũkĩamba ũsemba ona kũvikĩa kwa andũ, nĩkũtavya ũndũ wa w'o, ona mũndũ ũmanthaa avothi, nĩ mũndũ ũkathi kwawe. Nũndũ akavika vandũ onthe amaanani. Mwisho akasya kĩndũ kĩla kĩ vata vaa no vinya, na kathi kwawe. And that is the truth. Mũndũ ũmanthaa avothi, akesa ũthi kwawe. Na therefore, isu nĩ mĩtwe ĩlĩ. Isu nĩ mĩtwe ĩlĩ, enda ũmũthũkũma Ngai vaa mũkalala, lakini bado no watie mũndũ ala me kyaũ, me kũya nza, nũndũ ndena kwĩanĩwa, enda ũtetheesya Ngai. Let me tell you, vai ũndũ ũthonokete kũvotha ĩsyĩtwanĩ ya Yesu Kristo. Na mũndũ ũngĩ ona kũka mũmantha, oh, vothe no wĩa wa kyaũ? Unaweza. Only reason why you're not doing so is because perhaps you are lazy. Lakini Joseph ambaye alikuwa katika hali ya maututi, hali mbaya isiyo ya kupendeza, hali nthũku kũthonoka mũndũ w'onthe ũla nĩsĩ wĩ nthĩ ĩno, katika anyanya makwa, kwa sababu ya uaminifu wake, the Bible says not only was God with him, praise the Lord, lakini mwishowe Mungu akamwinua na akamketisha na wafalme. Praise the Lord. Na kwa sababu Mungu alimwinua na alikuwa na busara, kaĩ nĩsĩ mathĩna aa twĩsĩlaa, kaĩ Yeova ende ũtũmanyĩsya maũndũ tũtesĩ. Ende ũtũmanyĩsya maũndũ tũteka ata, tũtesĩ. Wekala kala kawĩlanĩ, ti ta ũkwona maendeeo, ti ta ũkwona promotion, lakini kũthũkũma kala kawĩla, kaĩ metho maku nĩmeũvingũka. Praise the Lord. Na wĩmanya mĩkonzele ya syĩndũ. Na wĩmanya ũndũ syĩndũ itonya ũtambũkwa, kana kwĩkwa maũndũ me kĩvathũkany'o. Lakini wona ũtindaa vandũ vamwe, kumbe unajifunza hali ya hiyo kitu. Na unaelewa kabisa ni kama unaelewa mkono wako. Mwishowe Mungu akaweza kumuinua. Na kwa sababu Mungu alimuinua, akaweza kukomboa watu wa familia yake, wale ambao walimuuza ili akatokomee. Mũndũ ũsu ndaleo kwata double portion. Mũndũ ũsu ndaleo kwata double kyaũ? And even more. Kũsũanĩa double portion nĩ kwasya ata? Mũtwaano waku wendee nesa, ũsu no wasya no portion ĩmwe. Lakini ona syana syaku syendee ata? Syendee nesa. Kawĩla kala ũthũkũmaa kaendee ata? Kaendee nesa. Kana andũ maku Yeova amanĩlye kũathimĩka na maikwetee syĩndũ syĩva? Isu. Ũkasyonaa na metho mao. Double portion alipata Joseph. Maana zaidi ya kuwapatia ahadi kuwa atauongoza, hao ndugu zake walikuja wakamnyenyekea na wakamwitishia pole. Ũu nũtonyeka. Andũ ala onthe wonaa makũuma na makũkita, na Yeova nũtonya kũmeka ũndũ mũnene, nginya makoka makakwĩnyivĩsya. Na makathekaa mayasya ĩ, mama kĩwe twaĩ o syana, matwekee. Kumbe wanaumbula. Praise the Lord. Maana kuna pale Mungu amewapitishia, na sio lazima awapitishie katika mambo mabaya, hata akawapitishia katika mambo mazuri. Ũkesa kwĩthĩa ũla ũmwae me naw'o aĩ nĩwathela, ũndũ Yeova nĩwĩkĩte. God can bless you double portion. Praise the Lord. Nawaomba, hebu tutafute Mungu, tumtumaini Mungu kama vile Joseph alifanya. Kama vile Joseph alifanya. Mũkasisye andũ ala angĩ, o na ethwa nĩ me kanisanĩ ĩĩ, ambaye hawana msimamo kama maji, na mnawasikilia wivu. Mnaona wakitembea kule na waume, mnaona wakitembea kule na wasichana, na unawasikilia wivu. We ndũmbĩkĩte ũu nthĩnĩ wa veva. Alikataa. Alikataa. Katate kwĩw'ĩa kĩveti kĩvaya nza kĩkalĩlaa mũũme na kĩthi kĩkalĩla mũsyĩ wakyo. Ũsu w'onthe wa inya mũũme, nũkasya ethwa nĩnekala taũ take. Please, please, usijaribu. Usijaribu. Kuwa na msimamo ndani ya nani? Ndani ya Yesu Kristo. Ataĩwe Yeova. And this is God's promise to you. He will answer you. Yours will be a double portion. You only need to trust God. Kangũtavye, vai mũndũ, lema tene tũngĩlĩle, vai mũndũ waathea level ta ĩla yakomanie Joseph. I dare you, niambie, ethwa we nĩwatheie level isu ya Yosefu. Na kama baada ya kumtumaini Mungu, ona ndena vata wa kũmantha kĩveti, nĩwamanthĩiwe. Praise the Lord. Ndena vata wa ũmantha kyaũ? Kĩveti, nĩweekie ata? Yani, wandavye, sua ũmwe, mũndũ asu onthe methĩwa. Auma kolokolonĩ, ii, ekĩwa ngũa nzaũ. Ngũa syake syonthe syonekana mũthenya wĩva? Ũmwe. Ĩla ũtanekĩaa, syaũ syonthe yu nĩsyeka ata? Nĩsyoneka. Praise the Lord. Akaandaliwa chakula kizuri. Tena akapatiwa kazi. Ukapata chini tu ya mfalme pekee ndio yuko. Wale wengine wote wamenyenyekea chini yake. In one day akapata mke. Yani, in one day wakapata everything that everybody has been looking for. Yani, aũme ala mevũlanasya, mamanthaa syĩndũ syĩva? Isu. Aka ala menyamasya, mate msimamo, mamanthaa syĩndũ isyĩva? Isu. Ĩndĩ we waikwata in one day in full. O nũndũ Yeova wĩkaa syama nene. The God of Joseph is the God we are seeking for today. Na nawaomba katika jina la Yesu Kristo, ekai ũsisya maendeeo ma andũ angĩ. Ekai ũkwatwa nĩ kĩwĩu nũndũ mekĩaa kana ũndũ mekaa. Ataĩwe Yeova, fanya kama wewe. Fanya kama wewe. God can restore. God can give and lift and build you. In one day, Joseph was blessed with everything. Na athonoka aũme meva? Aũme onthe. Don't worry. God is in control. Don't worry. God is where? God is in control. Ve mũndũ ũmwe twĩ, nĩnekĩkala mũlolongo wa mantha wĩa. Nĩwathũkũmaa, na ĩla wambĩie kwĩvasya, ngewa ya ũthũkũmi weka ata? Avutwa wĩa na wĩa wathela. Na nũkũmantha wĩa, nũkũmantha wĩa na ndowona, nũkũmantha wĩa na wĩa ndowona. Na nĩwĩvaĩtye mwĩtu. Na mevasya vakuvĩ myaka 5, aimantha kyaũ? Na vai mũthenya o na ũmwe wakoma na wĩva nake. Vai mũthenya o na ũmwe o na wamantha aka angĩ. Aiye, nĩwaendaa akamantha kyaũ? Wĩa. Na ndakwata wĩa permanent. O na mwĩtu ũsu ayĩkala vala wekala no wamũtetheasya. Nginya vavika vandũ mwĩtu amwĩa, "My friend, yu aleo ndwa nyeni ngũthi, ũndũ my time is go." Osa ĩtambya ya mũĩkĩĩo, na vekĩwa kyathĩ. Syonthe syombanywa nĩ kanisa. Na before o na mathi honeymoon, ũndũ pale na kũthi honeymoon, aĩ etiwa wĩa permanent. You think you are late? God is never late. Asa, ataĩwe Yeova. Ataĩwe Yeova. Na kunenea, kucheka na kufurahi. Praise the Lord. Yaani, ũkatheka nginya ũketa methoi. Ĩla andũ masasya, "Ĩtunĩ kwĩkethĩwa methoi," nĩkũlasya, "No methoi ma mũyo?" No nĩngwona ĩtunĩ vakethwa na mũyo mwingĩ. Ona kwa maandĩko mangĩ metwĩa, "Vaikethwa na methoi." Tiw'o? Ĩndĩ vetethwa mathasya methoi asu ma woo matikethĩwa vo, lakini nĩngwona kwekethwa na mũyo mwingĩ. Lakini nye Joshua na ĩtunĩ, ona kũu tutabarikiwa, waone ili wajifunze na sisi. Wajifunze na si? Ambia mwenzako, "Hujapitukwa na mazuri." Si mwambie, "Hujapitukwa na mazuri." Haleluya. Hujapitukwa na mazuri. Mungu ni mwaminifu. Haujatupa mbao. Haleluya. Tuamini pamoja. Twakushukuru kwa sababu ya neno lako ambalo ni la ajabu umetupatia siku hii ya leo. Tunakuomba Bwana, kuendelea mbele, utaendelea kutufafanulia mapenzi yako, kututia nguvu katika majaribu ya dunia hii, ili Bwana, kama tutakutumaini, wakati utafika, wewe mwenyewe ujionyeshe mwaminifu. Wewe ujionyeshe kama kuwa wewe ni mwenye nguvu, una ufahamu wa mambo yote yaliyoko, yaliyopita na yatakayokuja. Na Bwana, tukikutumaini, utatuweka pahali pazuri pa kutamaniwa na watu wa dunia hii. Kuna Wakristo ambao, Bwana, wamefanana na Ruben, ambao, Bwana, kwa kukosa, Bwana, kujielewa, kwa kukosa msimamo, Bwana, mwishowe watakosa baraka zako. Isiwe hivyo kwetu. Mungu, naomba isiwe hivyo kwetu. Gari tunayofikiria, nyumba tunazotaka, tufikie kuziona kwa macho yetu. Tufikie kuona kwa macho yetu. Mungu uwezaye yote, twakutumaini, maana hatuna tegemeo isipokuwa wewe. Fanya kama Mungu uliye hai. Na Bwana, waaibishe wale wote ambao hawana msimamo, mara wako duniani, mara wako kanisani. Hebu na waaibike watakapotuona ukituinua, Mungu wa ajabu. Bwana, Mungu wa Joseph, kuwa pamoja nasi. Ona bidii yetu. Ona kujitoa kwetu. Ona kujikakamua kwetu kwote. Ona kujikataa kule kwote tumejikataa ili tukupendeze. Na Bwana, wakati utafika, utatuinua from little to much. You will raise us up. You will lift us up. Na wote wataona na watatunyenyekea, hawa ambao wametufanya kwetu kuwa maadui. Upatikane mwaminifu, Mungu wa milele. Na kwa hayo tunaomba tukiamini katika jina la Yesu. Amen. Amen.